साथी मिलन को जाए रे भैया मोर, तज देबे माया अभिमान जय जय पगला। बहुत गया रो जे जे पगला आघू बाट धरबे रे भैया, कोटि यज्ञ के समान जय जय पगला। ओहरे बाजारों में गया रो हो। रंग बिरहन बरसत हरे संगी मोर, गली में माचिस होली का तोला पूछो। ओहरे बाजारों में रोए हो। बड़ा दुख कर बात हवे, हमला पूछना भी नहीं चाही, लेकिन कुछ आदमी कर विचार कुछ पूछिन त कहतिन त अच्छा बात रही। सीता ला रावण चोराइस तेला तो सब संसार हर कथे कि रावण ला मारिन त सुघर करिन। लेकिन नारी हर पुरुष ला चोराइस तेकर कहाँ रहिस गा तोला पूछों। चारों में दया रो हो। राती रे। कारी बने ढुकल के दुली, बना में समा ढरे सुखता। ओरे बाजार में गया रो। हम तो सोचत रहन कि सीते च ला चुराथे, तेला सब कोई जानथे। ये तो ना, पुरुष ला घला चुराथे, तेला जान गए, नहीं कस लागे? नहीं। बड़ा सुंदर बताया कि चित्रलेखा उषा बर चुराइस हे अनिरुद्ध ला, भगवान कृष्ण कर बेटा ला। नाती। तो बन गइस बात हर, तो काकर रहिस ओ बेटी गा तोला पूछों। ओह चारों दिन रोआ दे। गए बाजार ले चितागाल भैया। गंगालाल ने रतिगा। ए भैया, एला हम नहीं पहुँचत हन, अउ तू ही तो बता देता। नवा तेलाई में कथो पकावे रोटी का ढेरे सुखाता। ओरे बाजारू में गया रो हो। ए बात ला समझ गया। उषा चित्रलेखा ला कहिस, सुंदर पुरुष ए संसार में कोन है? चित्रलेखा ओला देखाइस, अनिरुद्ध ला देखाइस, तो चित्रलेखा ओला रातों रात चोराय के ले गिस। उषा कर दाऊ रहिस बाणासुर, अउ बाणासुर कर रहिस उषा बेटी गा मैं बताओं। ओहरे बाजारू में गया रो हो। हेलो। बड़ा सुघर राउर मन कर गोठ बात, थोड़ा सा दू दू अक्षर श्रीमती।